Ère encara jove, trabalhave amb les parents dins una pichona fèrma que raportava pas bèlcòp, mas enfin aviá totjorn la tocada de l'acordeon. E puèi après, quand sière un pauc velhòt, e començava de dalhar pas mau, anère dalhar lo fen dins una pichona fèrma aval, dins le riu aval. Ganhère quauque sòu. E ma maire me diguèt: "Vas crompar una bona bicicleta." A, per plaça de bicicleta, crompère l'acordeon. E alèra me metère a jovar. Al bot d'un an, mèma pas, les copains me disián: "Vèni vilhar, pòrta l'acordeon." E alèra tot aquò se metèt a far lo pas de dança. Ieu me multiplière un pauc. E un bèl jorn, i a un bistrò dins la comuna qu'o sovèt e ditz: "Mè, vèni lo dimenge, pòrta l'acordeon, bon." Alors, ça a été le, cossí, lo depart. E après, fasiá le bal. E puèi, ben, après, me passèt una crocada d'aprene lo cromatique, qu'èra d'aquel moment, tot portiá un cromatique. E ne'n crompère un, pardí. Tornère vendre lo diatonic, e un bocin que i metère de mai. E alèra me tornère de partir, mè passère ben sèt o uèch mes qu'anave pas sovent enluòc, ganhave pas res. E après, quò tornèt partir. E lo jorn que tot anèt bien, o abandonère. Diguère: cau partir sus la serrurariá e puèi abandonar aquò. E tot vendère tot. L'acordeon, aquò valiá res de tot d'aquela epòca. I aviá una periòda de chaumatge terrible, en 1935, e mèma pus tard. Alèra, aquò pagava pas, se jogava tota una vilhada, quand emportiá un 20 francs, aquò èra plan brave. Parce que aviam pas de bilhets, vos donavan, l'òm tustava sus la taula, lo pè, a la caisse. Alèra venián, e la pèça de 5 sòus mancava pas, amb un trauc al mièg, 10 sòus, quand i aviá 20 sòus, aquò èra pas mau. Donc, que valiá plus res pel moment. Quitère a 23 ans e tornère començar a 62 ans. Donc, i a pas longtemps, soi encara aprentit. E totjorn començar per las primièiras nòtas de la Morralhada. Chas nautres dins lo Cantau, aquò, qu'ei una borrèia que se jòga bèlcòp, mas se jòga encara. E après, me metère a jovar la Granda. E pas que le mazurka, le mazurka que se tirava de fèr un petit, per exemple. Mas lo rèsta, tot jogave. A l'epòca, se jogavan Les gars de la marine, La valse des cols bleus, e e puèi voilà, après, aviá aprés un pauc la musica, puèi. Copiave bèlcòp. Sul cromatic, podètz copiar sul cromatic. Diatonic es pus complicat parce que lo diatonic es un son en tirar e un son en possar. Chas nautres i aviá de fòrts. Ai conegut un nomat Montboisse. Aquel d'aquí èra un bocin tròp fòrt per ieu. E copiave sus lo pus près qu'aviá, qu'èra un nomat Coutel. Èra pas tròp fòrt, mas enfin, que dona quand même un depart. E alèra après dins l'Avairon, i aviá una familha, les apelavan les Larousse. Èra d'una bòria qu'apelavan a Cabana, al costat del Mur de Barrés. Aquestes o tocavan bien, i aviá un que jogava a París. Alèra, ne'n preniam aussi de cada costat, quoi. Pendent la guèrra de 14-18, i aviá bèlcòp de poilus que sabián pas jovar ni arren, mas aquestes qu'avián repossat les Alemands jusqu'en Alemanha, qu'avián sautat lo Rhin, e i aviá de magasins, qu'èra pas que d'armonica o d'acordeon. Alèra, amb l'escambi d'argent, amb 10 francs portava un acordeon d'aquel temps. Qu'èra 50 marcs, que pareis. N'i aviá tot plen. N'i aviá qu'anavan gardar lei vacas, avián un acordeon darrièr aquí, non? Mas son pas jamai jogat res de bon, quoi. Mai se les devián daissar perir a l'estable. Avián de l'argent, les poilus, sabián pas qué ne'n far, d'aquel moment. L'argent qu'es la sòlda que tocava cada jorn, quoi. Alèra, quand sièron en Alemanha, alèra sièron recebuts coma de princes, paures òmes. De magasins bondats d'acordeon, e puèi de, qu'èra de pichons acordeons, benlèu n'avètz vist, amb de paletas blancas, e las paletas aicí, coma aquò. Quand quichavan aicí, la paleta se levava.